Wenesh maaba? A. Baakaakwenh. B. Migizi. C. Pichi. C. Pichi. Wenesh maaba? A. Animosh. B. Bezhgoogzhii. C. Gookoosh. B. Bezhgoogzhii. Wenesh maaba? A. Zhiishiib. B. Baakaakwenh. C. Maang. A. Zhiishiib. Wenesh maaba? A. Gaazhag. B. Maanshtaanish. C. Bzhiki. C. Bzhiki. Wenesh maaba? A. Animosh. B. Bezhgoogzhii. C. Gookoosh. C. Gookoosh. Wenesh maaba? A. Pshaaboos. B. Maanshtaanish. C. Magkii. B. Maanshtaanish. Wenesh maaba? A. Pshaaboos. B. Maanshtaanish. C. Waabgonoojiinh. A. Pshaaboos. Wenesh maaba? A. Gnebig. B. Baakaakwenh. C. Nkak. B. Baakaakwenh. Wenesh maaba? A. Migizi. B. Zhaawno-bneshiinh. C. Nkak. C. Nkak. Wenesh maaba? A. Gnebig. B. Magkii. C. Giigoonh. A. Gnebig. Wenesh maaba? A. Waabganoojiinh. B. Magkii. C. Gaazhag. B. Magkii. Wenesh maaba? A. Waabganoojiinh. B. Waabooz. C. Waagosh. A. Waabganoojiinh. Wenesh maaba? A. Waawaashkesh. B. Waabooz. C. Waagosh. B. Waabooz. Wenesh maaba? A. Zhiishiib. B. Baakaakwenh. C. Migizi. C. Migizi.